Aqjeq mirnae aqcawq-eu gharduq guiqlanq ya shar caw-eu la? Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov ngar aqmaer ghoeqzuqguq yawzeu baw duidui lafkhoer heugar ya khawf-awr ya narhaq lof yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawr. Iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer garkawv uqdzan aqjeq mirnae aqcawq-eu gharduq guiqlanq ya shar caw-eu la laer, garkawv uqdzan lof-aer taq-awr nae dzawgeuf lar ma de arlawr. Yawmyaq ghaq heulof-aer noeqkhaw-awr nae heulof-aer noeqluf-eu paq arlawr. Aqda Miqyaer-aq, Baoq huiqdui dui-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Yawqjeq navluf siqnya-awr, yawqjeq navluf mawrnya-eu ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae Aqda Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu maqloq-eu paq, aqyawf-anr baenae jan-awr, aqyawf-anr baenae ghoe jir-euq nar, jir-eu paq laer heulof-aer noeqhaw-eu paq arlawr. Dawqdaq sanqbof deuvma 3 yawnyir 5 nae 6 lafkhoer, yawnyir 5 lafkhoer, nawq-eu nuima dawqtawvluf Yahweh Miqyaer-anr ghoe-awq. Yawqha ghovshaw nya-eu jeq-anr dawqpaeq taqtaq. Yawnyir 6 lafkhoer, nawr kharmr kharshar-eu jeq aqyawf-anr bisiq nya-awq. Aqyawf nawq-eu garma toeqmaeq naeqlaf taef-a laer heulof-aer bofanr taq-euq mae de arlawr. Yaerdawq heu tsanr baenae hawngae tiqjawr aqduimaf dzawgeuf paq ghae nyiq kawv anr-eu mae arlawr. Ardanq bae-eu kawv aqgeu jeq nga laer aertaf nar, yawqha nae ghovshaw taq-awr ghovshaw luf-eu jeq-anr baenae dawqpaeq maqya taq-eu nga laer dzawgeuf kar-eu. Nyiq kawv tiqkawv nga laer nga-aer mae, aqdui kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf Aqda Miqyaer-anr baenae ya dzawrnaeq-eu nga laer dzawgeuf ma arlawr. Yaqkov deuvma 5 yawnyir 16 lafkhoer, aqdui tiq ghaq tirghaq guiqlanq shar caw ngae, aqdui-anr baenae aqjox-aer muiq-awr nae, aqdui aqjox-aer yamr-eu garkawv bofanr taq-euq mae de arlawr. Yawmuiq aqgeu jeq nga laer aertaf nar, aqdui-euq nargawr bi taqler nya-eu mae. Hawr nae aqdui yamr aqgeu jeq nga laer aertaf nar, yawqha-euq iqbax yawqha ya ja dov-eu mae arlawr. Tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-euq guiqlanq shardawq-aq, huiq-eu baq anr-awr ghawqmya jeq bipyeuf ler nya-eu mae laer bofanr taq-euq mae. Tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq laer aqjox-aer gar kur-eu la, aqjox-aer gar sawr nmr laer ya aer-eu taf nar, Lormav yawhuiq 5 yawnyir 1 lafkhoer, aqdui jan-eu baqdanae tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq baqdanae Miqyaer-anr tsaqler dzoerler-euq ma. Yaerdawq heu tsanr heulof bofanr taq-euq mae de arlawr. Teumirnae aqduimaf yawqghaq navluf Aqda Miqyaer jan-awr Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu tsawrhaq, yawqghaq navluf tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Aqmeq ma laq? Aqmeq. Yorhaq deuvma 14 yawnyir 13 nae 14 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr baenae guiqlanq aqjox ya shar-eu garkawv maeqnaeq laf-euq mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-aer nae ya shar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-aer nae shar ngae tiqjawr, yawqjeq navluf bipyeuf ler ma laer Sanqpaq Yeqsur aer-eu dawq pyeuf-eu mae arlawr. Aqduimaf tsawrhaq tiq ghaq navnav-euq tsawrmyanr danzar pi-awr nae, gar tiqjeq navnav mr dan-ir laer ghae ngae tiqjawr, aqdui-euq myavpyawq navmaer muiqni maqngeur, aqdui-euq nuikhanr shirni mr-eu maqngeur. Aerkhawfni khoerghaq-euq gharduq muiqni, khoerghaq-euq myavpyawq navmaer javni gharduq aqdui yamr-ir-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqduimaf Aqda Miqyaer-anr siqnya-awr Sanqpaq Yeqsur-anr ghovshaw nya-euq taf nar, aqduimaf aqjeq mirnae aqcawq-eu gharduq guiqlanq ya shar caw-eu la laer ghovshaw nya lar mae arlawr. Aqyuif aqnyir maernmr dmrma deuq-or, aqdui guiqlanq shar caw naeq-euq mirnae, khoerghaq har geufmawf-eu jeq, khoerghaq har zamawf-eu jeq zajir-eu laer maqngeur-a. Khoerghaq daefzir maqnar maqgawr ni, shaqzanq-anr baenae maqya tanqpuq laer maqngeur-a arlawr. Aerkhawfni aqduimaf tiq ghaq tirghaq guiqlanq shar caw ngae tiqjawr, Aqda Miqyaer-anr ghovshaw nya dzaeqlar-awr, Sanqpaq Yeqsur nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq-anr baenae siqnya dzaeqlar-awr nae, aqdui jan-eu tsawrhaq deuq Kalizaq deuq tiqkawv lof-aer uiqler bymr ler ni, heu gharduq khawfni muiq-eu mae arlawr. Lurkaf deuvma 22 yawnyir 32 lafkhoer, nawr jan-eu jeq maqya byaerdzae ni, ngar nawq-eu gharduq guiqlanq shar caw luf ma laer, Sanqpaq Yeqsur nae ghaqkhaer Beqtuvluv-anr baenae aernaeq-eu dawq pyeuf-eu mae de arlawr. Hawr nae Yorhaq deuvma 17 yawnyir 11 lafkhoer, nuima tiqsiq-anr taef-aer taqnya larni, ngar guiqlanq sharluf-eu ma laer, heu-aq Sanqpaq Yeqsur nae aer-euq dawq pyeuf-eu mae de arlawr. Lormav deuvma 10 yawnyir 1 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv-aq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq kakhof-eu jeq zanya ni, ngar guiqlanq sharluf ma de laer aer-eu dawq pyeuf-eu mae arlawr. Hawr nae 2 Gawrliqtu deuvma 13 yawnyir 7 lafkhoer, Gawrliqtu-euq Kalizaq armur deuq yawdoer jeq laer aer-eu jeq-aq tiqjeq maqya mrni, guiqlanq shar caw luf ma de, guiqlanq sharluf ma de laer aer-eu dawq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir maernmr dmrma deuq-or, ghaqkhaer Pawrluv-aq Kalizaq armur-euq gharduq guiqlanq shar caw taef-aer maqghaq ni, aqyawf Tirmorseq-anr baenae aernaeq-awr nae, heudeuq-eu gharduq guiqlanq shar caw de laer ghaq bifnaeq-eu mae arlawr. Aqjeq jeq-eu gharduq guiqlanq shar caw laer ghaq bifnaeq-eu nga aertaf nar, 1 Tirmorseq deuvma 2 yawnyir 1 lafkhoer, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu gharduq guiqlanq shar caw de laer ghaq bifnaeq-euq mae. Yawnyir 2 lafkhoer nga-aer mae, sanqpaq deuq khawr nae aryaq jav-eu yawqghaq navluf-eu gharduq khawfni guiqlanq shar caw laer ghaq bifnaeq-euq mae. Yawnyir 4 lafkhoer nga-aer mae, tsawrhaq yawqghaq navluf kakhof-eu jeq zanya ni, yawtsaq yawdawr jeq-anr baenae siqnya larni laer guiqlanq shar caw laer ghaq bifnaeq-euq mae arlawr. Erpersu deuvma 6 yawnyir 19 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv-aq aqcawq-eu gharduq guiqlanq shar caw taef-aer maqghaq ni, aqyawf-eu gharduq khawfni guiqlanq shar caw naeqlaf de. Miqyaer-euq gar, guiqlanq huiq-eu gar heu dawqdzawr mr ngae tiqjawr, baoq za-awr nae ghaqkhav lafkhoer nuima khaqduq ni gar mrnya ni, ngaeqdan nyani gharduq, guiqlanq sharcaw naeqlaf de laer tanqshar-euq mae arlawr. Garya khawr yanar haqluf-eu aqyuif aqnyir maernmr durma deuq-or, iqnan nawr aqcawq-eu gharduq guiqlanq sharcaw luf ma laq? Ngar-aq, Miqyaer-euq maeqshi maqaer, tsawrhaq-euq maeqshi maqaer, tiqjaw-euq lafkhoer smq nan aryamq taq dov taq-awr nae, aqcawq-eu gharduq guiqlanq sharcaw luf ma laer sarkir kamq ma de arlawr. Heu-aq, ngar mrnya-eu mirnae byaq haw ngaeq haw-eu jeq pyeuf-eu maqngeur. Aqyuif aqnyir deuq khawfni ngaq lof-aer yamr-a laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu maqngeur de arlawr. Ngar-aq, aryamq ghawqmyani jav-eu mirnae, heulof-aer mrnya-eu jeq pyeuf-eu ma arlawr. Maqsiq ngar tsuif nui khof mrnya nga laer-aq, naqyaf khof-aq, tiqjaw lafkhoer nyiq pov lof-aer maqngeur nar, tiqjaw lafkhoer tiqnan taef-aer aryamq heulof-aer maqngeur nar maqjav-eu dur. Aerkhawfni aqyuif aqnyir deuq-or, nawr hawr nae ngar mrluf sharluf-awr nae, nawr aqcawq gharduq guiqlanq sharcaw luf-eu gar, nuima lafkhoer keuvni mawrnya-eu Aqda Miqyaer siqluf-awr mawrluf mae de arlawr. Nawr iqnan aqcawq gharduq guiqlanq sharcaw-eu ardanq maqbae taf nar, aryamq jav nga siq de arlawr. Aryamq jav mae siq. Aqda Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq tiq ghaq-anr tirghaq-anr bae nae bifnaeq-eu maqdur ler-a arlawr. Teumirnae aqdui aqjeq zataq le laer, aqdui yawmuir paq-aer zmq poeq kar-eu yagaq-awr yanar haqluf yawqghaq navluf khoertav, Aqda Miqyaer jawrgar jav laqkhaq caer nuisar of-eu jeq za luf laer arsaq-euq lof-aer saq ma de arlawr.